Horas damang dainang. Mauliate ma di hamu angka dongan na sai tongtong paihut-ihuthon videota di channelta on. Jadi minta maaf damang dainang, angka dongan, piga-piga minggu on ndang mangupload video, kebetulan kesibukan, godang kesibukan. Jadi mauliate ma naung mangalehon subscribe, komen, like, manang suka, marlomo ni roha tu videota, mauliate ma di hamu. Jadi damang dainang na hinaholongan, setiap organisasi sangat krusial sekali momen-momen ketika pamiliton ketua umum. Apakah ormas misalnya kan? Kan krusial sekali do molo di tingki pamiliton ketua umum menjadi pusat perhatian. Alani aha? Biasana molo pamiliton ni angka ketua-ketua umum ormas, organisasi manang partai, selalu adong do intrik-intrik. Intrik-intrik politik. Dung i annon molo nga tarpillit, adong ma muse residu-residu ni demokrasi i. Molo naung tarpillit annon, adong ma annon on angka dia na so mamillit disampathon ma on. Angka dia na angka pendukung diangkat ma on. Songon i ma molo di ormas-ormas manang di partai-partai. Di angka pamiliton ni angka ketua organisasi keagamaan pe tong do songon i. Upa ihut, tong do songon i. Jadi ndang na holan di dunia organisasi sekuler, ormas, partai, dan lain sebagainya, di dunia organisasi kerohanian manang keagamaan pe tong do songon i. Tong do songon i. Jadi adong do intrik. Annon molo nga tarpillit ketua sinode i misalna, mulai ma residu politik. Residu politik on maksudna, maksud tu efek negatif dari demokrasi na dipadalathon di organisasi lembaga keagamaan i. Misalna molo nga tarpillit annon ketua i, angka ise na so mamillit manang mendukung tor disampathon ma i. Angka ise na mendukung i ma na diangkat, tor songon i. Jadi tong do intrik-intrik dan lain sebagainya adong do tong di dunia organisasi kerohanian manang keagamaan. Malah sipata guntur kan, sipata guntur do pamiliton i. Jadi ndang adong imbarna pamiliton angka ketua-ketua organisasi sekuler, partai dan sebagainya, dohot pamiliton angka ketua-ketua organisasi keagamaan kerohanian pe sarupa do tong. Ndang adong imbarna. Nah, alani do angka dongan, saya rindu mengajak kita saluhutna kembali mereview i ma pamiliton paus, pemimpin Gereja Katolik sedunia. I ma naung salpu i, seminggu na lewat, seminggu na salpu i pemilihan paus. Jadi menarik. Jadi asa rap marsiajar hita di proses pamiliton ni paus manang pemimpin umat Katolik, Gereja Katolik Roma sedunia. Jadi sebelum tamulai videota damang dainang, unang lupa baen hamu annon tekan like, suka manang marlomo ni roha, jempol. Dung i annon baen hamu komentarmuna, alai jolo ditonton sampai habis dah. Sampai baen hamu tong komentarmuna, alai ingkon tongtong do di bagasan mengikuti aturan pedoman komunitas. Baen hamu komentarmuna na denggan. Jadi dung monding ma Paus Fransiskus i ma di hari Paskah tanggal 21 April tahun 2025, Paskah paduahon hari Senin, monding ma Paus pemimpin, Huria Katolik Roma saportibi on, monding ma. Jadi ala naung monding, maka ingkon adong ma pamiliton ni Paus na imbaru. Jadi pamiliton Paus na imbaru. Jadi menarik do proses pamiliton Paus na imbaru di gereja, di huria Roma Katolik. Songon on, dung tarbarita monding Paus, maka angka kardinal na adong di sandok portibi on. Jadi kardinal on, kardinal pejabat senior. Pejabat senior di bagasan Gereja Katolik. Ya, pejabat senior di Gereja Katolik yang langsung di bawah garis komando paus langsung. Jala kardinal menjadi perwakilan negara-negara. Jadi satu negara satu kardinal. Misalnya Indonesia, sada kardinal. Jadi kurang lebih 200 sekian ma kardinal na adong di portibi on. Jadi kardinal on dipillit paus. Jadi paus do mamillit kardinal. Jala kardinal on pe annon, jala kardinal on do tong na annon mamillit paus. Nah, paus di huria Roma Katolik dijabat seumur hidup. Ndang adong periodisasi, songon HKBP misalna 4 taon sahali baru periodisasi muse, ndang songon i. Molo huria Roma Katolik seumur hidup do. Molo monding berakhir ma dipillit ma muse. Menarik. Kardinal dipillit paus, jala kardinal do annon tong na mamillit paus. Molo monding paus i na mamillit i. Nah, songon i. Jadi dung tarbege, tarsiar, tarbarita paus monding, jadi ro ma sude kardinal sandok portibi on tu Vatikan, Basilika Vatikan, istana di Vatikan, pusat pemerintahan Gereja Katolik. Jala memang Vatikan pun satu negara. Marpungu ma di sadu di Vatikan, jala diikuti ma prosesi-prosesi pemakaman. Dung sidung pemakaman, baru pe satu hari dua hari kemudian dibahen pamilliton paus. Menarik, kardinal na mamillit paus, jala calon paus pe sian kardinal do tong. Sian kardinal. Jadi marpungu ma di Vatikan, jala penuh dengan kerahasiaan, ya, betul-betul diisolasi. Kardinal tidak boleh memiliki akses tu media sosial, jadi ndang boi mamboan HP. Betul-betul dijaga ketat kerahasiaan proses pamilliton i. Holan kardinal, dokter, staf do na boi masuk tu ruangan i, tempat pamilliton i. Jadi betul-betul diisolasi, ndang adong akses tu media sosial, ndang boi maniop HP, jala ingkon menandatangani perjanjian bahwa ndang boi membocorhon rahasia pamilliton na berlaku, na berlangsung di ruangan i. Jadi dipillit ma sada tempat di salah satu kapel di lingkungan Istana Vatikan i. Betul-betul terisolasi, betul-betul terisolasi. Lalu diadakan ma pamilliton berdasarkan kertas suara. Baru annon ditutung ma kertas suara i. Jadi adong do cerobongna di atap ni kapel i. Nga taida i di video-video kan. Molo marbirong dope berarti ndang terpillit. Terus, terus dilakukan sampai dibakar ma muse surat harotas i, kaluar ma annon timus, molo bontar do berarti nga terpillit be. Dung terpillit paus i, maka kaluar ma paus na tarpillit i di balkon Basilika Santo Petrus. Jala di alun-alun Basilika Santo Petrus nga adong ribuan halak, ribuan ruas ni Gereja Katolik Roma na paetehon. Ise do na mullop? Mullop ma na tarpillit i, jala didokkon ma habemus papam. Na tarpillit, marsorak-sorak ma sude angka ruas na adong di aha i, di alun-alun Basilika Santo Petrus. Tersiar ma. I ma dalanna tarpillit, prosesna tarpillit paus na baru, i ma Paus Leo XIV. Paus Leo XIV berasal dari Amerika Serikat. Jadi paus pertama na tarpillit sian negara na berbahasa Inggris. Biasana na tarpillit rata-rata na berbahasa Latin do, na berbahasa Latin. Alai on tarpillit na sian negara Amerika Serikat. Gabe tarpillit ma Paus Leo ke-14. Jadi Paus Leo ke-14, kardinal sian Amerika Serikat, na margoar Kardinal Robert Francis Prevost. Jadi tingki tarpillit gabe dipake ma goar kepausan, i ma Paus Leo XIV, tarpillit. Damang dainang, aha do na boi tabuat sada parsiajaran sian proses konklaf? Konklaf. Konklaf do goarna proses pemilihan i. Jadi konklaf on, molo secara etimologi, konklaf berasal dari bahasa Inggris conclave, na marlapatan pertemuan pribadi atau rahasia, ya. Jadi pemiliton i bersifat rahasia, terpillit. Jadi aha do na boi, jadi konklaf on mungkin sinode, ya, sinode. Molo di HKBP sinode godang, molo di gereja-gereja lain sinode raya, sidang sinode raya, macam-macam ma i goarna i. Jadi molo di Katolik konklaf, konklaf. Aha do na boi tabuat sada parsiajaran sian konklaf, proses pemilihan paus on? Na parjolo, jauh-jauh hari ketika seorang paus terpilih, nga adong be dipillit kardinal na gabe peserta konklaf sekaligus yang memiliki hak untuk memilih dan dipilih. Jadi ndang bertele-tele proses politikna. Ndang adong misalnya sinode tingkat satu memilih peserta supaya terpilih untuk sinode pusat. Ndang adong songon i. Pokokna molo terpillit paus, maka akan diangkat kardinal-kardinal di seluruh dunia. Dan kardinal pun, molo ndang salah au, juga menjabat sampai seumur hidup, sampai meninggal. Jadi ndang adong periodisasi kardinal. Jadi alana songon i do sistemna, ndang pola ribet, gecor proses perpolitikan i, nga i tor adong. On ma haduan molo paus monding sebagai utusan peserta konklaf sekaligus memiliki hak untuk dipilih dan memilih kardinal. Jadi ndang adong misalna memilih calon kardinal jolo, ndang adong. Ndang adong i annon memilih peserta konklaf, ndang adong. Nga otomatis kardinal on do annon langsung menjadi peserta konklaf, utusan dari negara-negara, sekaligus memiliki hak untuk memilih dohot dipillit. Jadi ndang marganjang-ganjang proses politikna, ndang godang sipikiron, ndang godang biaya, ndang gecor. On do na perlu gabe parsiajaran na parjolo, ndang gecor proses i. Na paduahon, aha do na boi sibuaton sada parsiajaran sian proses pemilitan ni paus. Ndang adong hea tarbege dung terpillit paus i gabe gecor. Alani aha? Penempatan-penempatan kardinal, penempatan-penempatan uskup agung misalna. Ndang adong. Ai ho na jolo ndang dipillit ho ahu. Jadi, maradi ma ho sian kardinal, ndang adong. Alani aha? Memang, molo ndang salah, baen hamu komentar da, molo ndang salah, kardinal pe seumur hidup do, ndang adong songon i. Jadi, ndang adong residu proses demokrasi yang berlangsung, residu, racun. Racun do i. Alana terpillit, ndang memillit ahu ho, tu sadu ma ho. Alana ho memillit ahu, tu san ma ho, na lambok ho ma ho. Kan songon i. Jadi, ndang adong songon i. Jadi, dung terpillit, paus i langsung keluar di balkon, langsung resmi menjadi paus. Kardinal-kardinal pulang langsung ke negara masing-masing. Langsung melakukan pelayanan. I ma parsiajaran na paduahon, na patoluhon. Aha do na boi tabuat? Sada parsiajaran sian konklaf pemilihan paus on, na patoluhon. Luar biasa, pemilihan paus menjadi momen untuk melakukan wisata rohani. Jadi ketika pemiliton paus kurang lebih 5 hari, Roma dibanjiri oleh wisatawan-wisatawan, terutama ruas ni Katolik Roma, Huria Katolik Roma sian portibi on, ro tu Roma. Jadi penuh hotel-hotel di Roma, restoran, sebagai macam. Gok disi. Alana ingin mamereng di balkon Basilika Santo Petrus, ise do na mullop, na terpilih. Alana memang rahasia do, ndang adong taboto i ise, ndang adong taboto i ise do annon calon. Ndang adong i. Calon on kampanye, kampanye, ndang adong songon i tong. Jadi rahasia do butul-butul. Ndang taboto ise do calon, ise do terpilih. Dung mullop pe annon di balkon i, baru pe tarboto. Dung kaluar annon timus na bontar, jala mullop sian balkon, i ma paus na baru. Jadi menarik do on. Menarik, gabe wisata rohani seluruh dunia, ro ma tu Roma. Tu Roma, gabe di alun-alun Basilika Santo Petrus i ma sude ruas ni gereja Katolik saportibi on na ro tu Roma. Disi ma nasida paimahon. Artina, menjadi momen wisata rohani, gabe pendapatan untuk kota Roma, untuk Italia. Menjadi pendapatan, alani aha? Ribuan, ratusan ribu ruas ni gereja Katolik Roma ro tu sadu, penasaran, kepingin mengikuti momen pertama sekali mullop paus di balkon Basilika Santo Petrus. Jadi, boi do tarbayang nuaeng on misalna di HKBP misalna. Alana rahasia. Ndang adong dope taboto tong ise do calon ni Ephorus kan? Ndang adong dope tong taboto. Alana rahasia do on. Ndang huboto songon dia sistemna gabe rahasia, ndang taboto ise do calon, ndang songon dia do calon. Alai tiba-tiba adong ma annon sada balkon, ise ma na mullop sian balkon i, gabe i ba Ephorus misalna. Tentu tong sebagai ruas ni HKBP saportibi on, aduh, ruas ni HKBP saportibi on gabe penasaran do tong. Olo do tong iba misalna gabe laho tu Tarutung an, paimahon momen songon i, gabe gok ma wisatawan-wisatawan di Tarutung, gabe menjadi sumber pendapatan ma bagi masyarakat di Tarutung. Jadi proses konklaf pemilihan paus menarik, tertib, ndang adong intrik-intrik politik sebelum konklaf maupun setelah konklaf. Jala gabe wisata rohani, menarik. Jadi on ma deba na boi gabe sada parsiajaran di hita di angka HKBP on. Memang ndang ingkon songon i tong, songon Katolik tong. Adong kardinalna, konklaf i annon bersifat tertutup, jala jabatan i pe, ndang pola songon i. Minimal tong sebelum pemiliton Ephorus manang sesudah pemiliton Ephorus adem, tentram, dan rahasia ise do calonna, ise do na terpilih. Dung kaluar pe sian balkon i pe asa taboto, wah, Ompung Ephorus na terpilih, tarsongon i. Holan i pe tong, na paduahon, na boi tacontoh misalna, holan on pe tong na paduahon, ndang adong residu-residu demokratis na berjalan pasca pemiliton. Ya, ndang lomo rohangku tu ho, alana ho ndang mamillit au, tu sadu ma ho, tu luat portibi na dao an. Alana ho mamillit au, ba tuson ma na lambok on ma. Ndang adong songon i tong. Jadi, betul-betul do orientasi tu pelayanan do sude proses-proses pemiliton na adong di Gereja Katolik Roma. Tarsongon i ma. Jadi, angka dongan, ndang adong maksud niba na dia ba, da ba. Holan sebagai alana menarik do proses konklaf on, umbahen na hubahen video songon on. Jadi, marsiajar ma hita. Jadi boi do tong hita marsiajar da tu angka dongan, na denggan i ba tabuat, na so denggan i ba tabolongkon. Songon i pe videoku na hubahen on. Angka na denggan di sepanjang durasi video on, ba buat hamu, na roa i ba bolongkon hamu, tarsongon i do da. Jadi minta maaf ma molo adong angka kesalahan di sepanjang video on. Jadi selamat melayani ma, maju terus ma hita. Halak Batak. Mauliate ma.